Tukitura. Wa nlongo, Tata Kisolokele Lukelo. Wa nlongo, Tata Dialungana Kiangani, Mfumu wetu Yesu Kristo, Mesia, Mvuluzi ya nza. Wa nlongo, Tata Diangenda Kuntima, Mwanda Velela, i ngeye kwani diaka, Tata Simoni Kimbangu Kiangani. Beno lwavanga zulu ye nza, e lekwa yawonso na mubia. Zulu i kunda kieno, ntoto i nsikunanga tambi. Ngeye i se, beto i bana. Ngeye i mvangi, beto bivangu-vangu biaku. Watusola mpasi nlongo, twakala bisadi muna yaku mpatu. Mpatu kankaka diaka ko, kansi i dibundu diaku dia nlongo diatuka mazulu, diakisolokela tuka le 6 avril. Ngonda Kitombo, muna mvu wa 1921. Tata Kimbangu Kiangani, Tata Kimbangu Kiangani, Tata Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela. Yeto tuna tona dio vo ka tuzeyi se diankaka ko. Beto tuna tona dio vo ka tuzeyi Mpungu Tulendo wankaka ko. I ngeye kwani. Wunu twena le 21 juin, mu l'an 2015. Tata Kisolokele Lukelo. Mu nzo a Tata Kimbangu, ngeye wena wutukidingi tuka mazo vo lumbu lutidi. Muna yeno nzo, Tata Kimbangu, Mama Kiawanga, i nge bina sanisina. Nki tuna lomba bilembolo zaya. Widi sambu kia ngudi zami. Tuka ntwenia ye mama. Mu lokole ki mono mwan'aku dia Kongo, ka ngina ko mi wafwana ko. Umfwanisa bilokolo biaku, se dia nkenda. Kadi ngina zitu kia nene, mu lomba mu kuma ke mase, ma nza ya mvimba. Fokola katenina, ka kiankaka ko. E fokola ki, babokele nkumbu kia. I kia nsi za Mputu. Lumière, lumière. Kia ntemo aku tuna lomba dolokolo diaku, Tata. Ntemo wa nge tuna lomba i conscience yoyo. Kadi vo tuveni ntemo wa ngeye, bonso mbutete yina yasongelenge mutu kaku nsi yeto ya kivwila kuna Kongo. Bena ku nsi za Mputu, bamwene nge vo bimangu bimonekene mu nsi ya Kongo. Kansi te wunu kiki, beto tuvwidi nsi, twakini mu yungana. Tata Kimbangu Kiangani. Mu lokola kiaki, muna Yerusalemi dia Mpa Nkamba, wena wa sambu ya mpila mu mpila. Tata Kimbangu. Twena bifwafwala ka tumona ko kutuku. Konso ka ntangu tukufwisanga nsoni. Kadi nge vana mu matatu: zola, nsiku ye bisalu. Nge vo, bana mu kwiza ntangu, mama tatu mana. I nsoni di eno. O, se dia nkenda, se dia wala kazi, nkenda za kuzambano kambano, Mfumu wetu Yesu Kristo Dialungana Kiangani. Muna mvu wa 92, 92, watambula nlemvo wa nkaka eto mbuki, Adamu ye Mama Eva. Le 3 octobre 2011, Tata Kimbangu, luyalu lwa nsi eto bakatudi nkanu wakuzengela muna le 3 octobre 1921. Disongele ko Tata Simoni Kimbangu Kiangani, vaikidi kwaku mu boloko. Nge diaka vo trois quarts ya sûr. O, Mfumu a nkenda, bika wazituswa. Bika wakembolwa. E wa programme ya Kulumbimbi. Kuna kwa tasisila mputa ngangu. I kuna lutunata. Tata, dolokolo. Ziula ntwele bana baku. Yerusalemi, bisalu bieka baka-baka. Akandamana, vuzula nkulu. Konso ndambu bisalu, bisalu. Yeto kwiza vala, nki tuna vanga, Papa, mu kuvana moko. Kadi nge vo, beto makesa maku. Tuzi kuvana moko, mpasi vo walungisa nsilulu zaku. Bika bana baku, bena kwiza vala kuku. Tuka paroisse, vo fokola, ki babokelenge vo le Denis. Tuka fokola bokele nkumbu ba, ouais. E tuka kiata ku kiki, bika ku Île-de-France, kani Paris, Paris izise. Mbeni nkana mpe mo tusile mtala ngina vo tutela do kukalekilanga. Beto ka tuna kuti ngolo ko mu kunkanga. Kansi, nkayu waku wa nlongo tulombele, ngolo zaku za nlongo tulombele, utuvana zo, mpasi kintwadi kiaku kiamoneka ku vata dia France. Kadi vo kintwadi kikondolo, Tata Simon Kimbangu, mpasi fioti kwa beto mana kumusakasaka. Kadi nge kintwadi. Kintwadi. Bika Mfumu a nlongo, va nyengo 30. Watelemesa bene ndiaku. Mpasi vo nza yakala mpi, muna wisa kia beno batatu ba nlongo. Ndio kisokela kwa beto, na le 12 février 1914. Walwana kwa beto, muna le 25 mai 1916. E wena te ku ntima, tuka le 22 mars 1918. I nge Tata Simon Kimbangu Kiangani, Mfumu a nlongo tuma mawonso. Amen.